Bónú mɛ e ná ɖi nǔ n'i lɛ́ɛ ɔ́, ɖěbǔ ma dɔn ó. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Ée Mawu yí wǎn nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sɔ mɔ̌ é ɔ́, é sɛ́ vǐ ɖokpónɔ tɔn dó, bónú mɛ e ná ɖi nǔ n'i lɛ́ɛ ɔ́, ɖěbǔ ma dɔn ó. Étɛ́ wɛ è ka ná bló lobo ma ná dɔn ǎ? È ɖǒ ná ɖi nǔ nú vǐ ɖokpónɔ Mawu tɔn, vǐ e vɛ́ nú Mawu hú gǎn nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí é ɔ́, è ɖǒ ná ɖi nǔ n'i. Énɛ́ ɔ́ wɛ è bló lobɔ dindɔn vɛ́ mɛ. Mawu ko bló éyɛ́ tɔn, ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ nyí hwɛhutɔ́, bɔ susu e Mawu nɔ ná mɛ ɔ́, yě ɖó ɖě ɖ'é mɛ ǎ. Lo ɔ́, Mawu ɔ́ ko bló éyɛ́ tɔn lobo sɛ́ vǐ ɖokpónɔ tɔn dó. É kpo nǔɖé din ɔ́, mǐ ná ɖi nǔ n'i, bó ma sɔ́ ná dɔn ǎ. Énɛ́ hǔn, Jǎan sín wěma, ta 3, xixa 16, akpáxwé wegɔ́ ɔ́. É yi sɔ.